Nengeni, epwe feito won ekkewe kuchu. Ach Samon epwe feito won ekkewe kuchu. Aramas meinisin repwe kuna i. Pwan chokkewe mi posu. Iwe aramas meinisin won fonufan repwe ngungures ren met ra fori ngeni. Epwe iei usun met epwe fis. Amen. Me pwan anneasefani. Pwarata sopun 1 wokisin 7 a apasa, nengeni, epwe feito won ekkewe kuchu. Iei ach Samon Jesus Christ, epwe feito won ekkewe kuchu. Aramas meinisin repwe kuna i. Pwan chokkewe mo mi posu. Amen. Aramas meinisin repwe kuna. Ei fansoun ach Samon Jesus Christ epwe niwin sefan non ningan. Era aramas meinisin repwe kuna i. Era aramas meinisin, non fosun Merika era every eye, every eyes will see the glory of Jesus Christ nupwen epwe niwin sefan. Non na fansoun era every eye will see. Iwe na verse epwan era aramas repwe ngungures. Why? Mi wor ekkoch repwe kuna Jesus Christ non ei fansoun, nge repwe have tears of joy ren ar ra kuna ar Samon a niwin sefan. Iwe epwe pwan wor aramas repwe kuna Jesus Christ, iwe repwe keran for the first time nuku pwe Jesus Christ is the Son of God. Iei popun a wor ena ngungures non na verse a apasa. Aramas repwe ngungures. Mi wor repwe fakkun mwareiti Kot, mwareiti Jesus Christ nupwen a niwin sefan. Mi wor repwe kuna Jesus Christ and for the first time in their life, repwe keran nuku pwe Jesus Christ mi real. Repwe keran turutiw won ar knees. Repwe keran apasa nge, indeed, repwe keran confess Jesus Christ is Lord. Repwe keran confess with their tongue. Every tongue will confess that in that day, every tongue will confess Jesus Christ is the Son of God. Jesus Christ is Lord. Non na fansoun, epwe keran wor, meinisin repwe keran nuku nge Jesus Christ is Lord. Nge mi wor ekkewe repwe era Jesus Christ is Lord non ar pwapwa, non ar mwareiti, non ar ra fakkun ingeiti, tears of joy pwe ach Samon Jesus Christ a war. Nge mi wor repwe keran confess Jesus Christ is Lord non ar ngungures, pwe ra keran ennetin nuku pwe mi real, ika ra sinei nge a tori ewe fansoun an epwe niwin sefan nge netiper ese monneta, iei popun ra ngungures non netiper non ei fansoun. Iwe, kapas eis, kapas eis won, en mi kukkutta Kot non ekkei fansoun? En mi anamota ekkei fansoun si mi nom won lockdown pwe sipwe kukkutta Kot? En mi anamota om fansoun ne kukkutta Kot non ekkei fansoun? Do you have a relationship with Jesus Christ? Do you have a relationship with Jesus Christ? Because if you don't have a relationship with Jesus Christ, I encourage you today, you do not want to be one of those people ra keran confess-ini Jesus Christ is Lord, ngungures non nenuker me ekiekir ren ar kechiw pwe ra sinei nge it's too late for them. Ngungures. Non na fansoun ach Samon Jesus Christ epwe niwinto non ningan, iwe epwe wor aramas repwe confess, yes, Jesus Christ is Lord. Fan pwapwa, epwe pwan wor ekkoch repwe, indeed, mi pung, Jesus Christ is Lord, nge a too late. Ra apasa ika ra confess pwe Jesus Christ is Lord, nge ra apasa fan ngungures, ra weires netiper pokiten they know nge a too late for them. So, I encourage you today, fokkun kutta Kot ikenai non nukunuk. Kutta an Kot ei umoumoch mi chuen suk ngenikich today. An Kot ei umoumoch mi chuen suk ngenikich today. Today is the day of salvation. Usun met nouch Paipen mi apasa. Kutta Kot ikenai. Ese pwan wor eu fansoun, ousap tongeni tunanai. Ei fansoun church building are closed down, but the word of God is coming to you still. Church building may be closed down. I don't know how long that will be. Nge kapasen Kot me umoumochun Kot, an Kot ei umoumoch, praise the Lord, thank you, Jesus, mi chuen suk ngenikich ikenai. Kapasen Kot mi chuen suk ngenikich ikenai. Umoumochun Kot mi chuen suk ngenikich ikenai. Ei niffangen Ngun mi Fel mi chuen suk ngenikich ikenai, ika pwun sipwe etto non ach nuku met ei Kot mi fang ngenikich non an umoumoch in Jesus Christ. Oh, praise the Lord. Kose mochen, ua fokkun tungor ngenikemi sipwe fokkun nennengenochu met Paipen a aiti ngenikich, met Paipen a apochokuna ngenikich. A apochokuna ngenikich nge ikenai chok fansoun fich. Ese pwan wor eu fansoun, ousap tongeni tunanai. Oh, I pray, I pray for my family, I pray for my loved ones, pwe resap tunanai ei fansoun. Kapasen Kot a fokkun kutta tori kich non ach kei living room, non imwach kei. Nge mi wor ekkoch, they're so blinded still. The church building is closed and they're still blinded. They're so blinded by money. The love of money is the root of all evil. I encourage you, pesei ngonuk kose mochen, recognizini an ei devil attack. Recognizini met an ei devil attack ngonuk. The church building is closed. I don't know how long that will be. Iwe kapasen Kot a toruk non imwom, a etto reom non imwom, via Facebook, internet, YouTube. Nge some recognize that. Iwe ra take advantage by searching for God. Nge ekkoch re mi chok blinded. Ra fakkun blinded, ra wongo forfori ar business ne. Oh my. The love of money is the root of all. I'm just gonna go ahead and say it. Bingo. Chommong ra wesefin bingo won Facebook instead of kutta Kot. Chommong aramas ra fen bingo won Facebook nge rese fen kutta Kot non ekkei fansoun. Non ekkei fansoun a chok ranin ngau. A chok ranin ngau. A chok ranin ach sipwe have a relationship with Jesus. Do you have a relationship with Jesus? If you have a, this is how relationship looks like. Ngenikich ekkei sia pupunu, we see our wives all the time. Ngenikemi kana fefin oua pupunu, you see your husband all the time. You see your loved ones all the time. Iwe ina usun, if you have a relationship, if you say you believe, if you say you believe in Jesus, iwe nge ese wor relationship with, you don't see him all the time like you see your husband all the time. You don't see him all the time like you see your wife all the time. You don't have a relationship with Jesus. If you have a relationship with Jesus, if you say you have a relationship with Jesus, then you will see Jesus every day. How do I see Jesus every day? Through prayer. How do I see Jesus every day? Through reading his word. How do I see Jesus every day? By meditating, ekieki usun an Kot kapas ngenikich. I encourage you, my brothers and sisters, today. Ousap panono non ei attack at our enemy. The love of money is the root of all evil. When I scroll on Facebook and I see a lot of people bingo, I see a lot of big people bingo, I say, "What is going on?" Literally, the world is falling apart and people are playing bingo? No, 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 no. Kutta Kot ikenai. Kutta Kot ikenai. Have a relationship with him. Ekkei fansoun ra chok ranin ngau. Ekkei fansoun ra chok ngau. I don't know when things are gonna come back to normal. But I promise you this, when things come back to normal, I don't think people are gonna going to church the same way that they treated. We should come back, if we come back to normal this year, next year, I pray that we come back to the church, to the rest of the body of Christ, with a new fire by the Holy Spirit, with a new, different way of worship, pokiten we miss the church coming together. I pray epwe ina ena sokkun netip nupwen sia niwiniti ewe church building, nupwen sia niwiniti ach chufengen non ewe inisin Christ. I pray that we come back together, nge epwe ne different seni before. The same way that sia kan sou nom church fan ekkoch non ekkewe fansoun. When we come to church and we, netipach mi fen pwan nom nukun, I pray that nupwen sia come back to church, nge epwe ne different, esap chuen ina usun, esap chuen etto non fan, nge mi seni ena to Super Bowl, and we keep checking our phone to see who is winning. Is my team winning or is my team losing? None of those anymore. Sisap chuen etto fan nge sipwe ne katon ion meni basketball team epwe win. None of those anymore. Sipwe ne etto fan with a different attitude if we ever have to go. Ika pun Kot epwe fang ngenikich ach sipwe tongeni niwiniti ekkana sokkun life anymore, are epwe go back to normal, I pray that we come to church with a different fire from the Holy Spirit. We come to church appreciate the body of Christ. We come to church nge si mi tongei met ei Kot mi fang ngenikich non Noun we Anaemon Jesus Christ, as He is the head and we are the body. Oh, praise the Lord. I pray that this is what epwe fis nupwen sia niwin sefan fengen, as the body come back together. Oh, Father. I pray pun netipen aramas repwe kuna ei video nge repwe kunaok Jesus Christ. Repwe kunaok ai Samon Jesus Christ. Iwe repwe set free seni ei fonufan. Nge repwe tonong non umoumoch, repwe mefi usun ewe umoumoch mi chuen suk ngenikem. Repwe kuna usun ewe umoumoch mi chuen suk ngenikem. Non Noum we Anaemon Jesus Christ. Oh, Father, I pray. Father, I pray. Father, I pray. Non iten Jesus Christ. Ua met ua. Mi wor ekkana tittin poraus non ena verse ngang ua anneani. Era, pwan chokkewe mi pwosu. Nengeni, epwe feito won kuchu. Ach Samon Jesus Christ epwe feito non kuchu nupwen epwe niwin sefan. Aramas meinisin repwe kuna i, aramas every eye will see. Pwan chokkewe wonge mi pwosu. Nengeni, wo, ei, non ei fansoun. Chokkewe wonge mi pwosu Jesus Christ repwe neno pwe repwe kuna Jesus, pwe Jesus Christ is truly the Son of God. Ren chok ar repwe witness ini ika met ewe re nukunuk mang ngeni, nupwen an Jesus a apasa pun ngang ewe an, ewe ennet me ewe manau, ngang, I am the Son of God. Re nuku, rese nuku met ekkewe ereni non ewe fansoun. Iwe era chokkewe wonge re pwosu, repwe neno non ei fansoun, ren ar repwe chok kuna the glory of Jesus Christ. Ren ar repwe chok kuna nge Jesus Christ was speaking the truth all those times he was doing his ministry. Ekkewe wonge repwe pwosu, repwe u, repwe neno ar repwe chok kuna nge indeed, Jesus Christ is the Lord of Lords, the King of Kings, the Son of God, the way, the truth, and the life. Ese wor emon a tongeni no ngeni ewe Sam me nukun ach Samon Jesus Christ. Praise the Lord. Ua met ua. Ekkewe wo re pwosu nge repwe pwan neno non ei fansoun ren ar repwe chok kuna nge Jesus Christ is the Son of God. Do you have a relationship with Jesus Christ today? If you have a relationship with Jesus Christ today, I encourage you to keep going. Don't look back. Don't be distracted. Don't recognize the enemy's work. Kapasen Kot a toruk non won om phone, kapasen Kot a toruk non om living room, usun met a prophesy, kapasen Kot a kutta kotonong non om kana living room. Nge kosap distracted by the work of the enemy nupwen a pwan wano ekkoch distraction ach sipwe kuna mettoch won Facebook ika kuna mettoch won internet. Sipwe rebuke those and come to Jesus. Recognize the work of the enemy and come to God's grace non Noun we Anaemon Jesus Christ. Mwareituk Kot, kinisou Kot, en mi fang ngenikem Noum we Anaemon Jesus Christ, en mi niffang ngenikem ewe niffang Holy Spirit. Mwareituk Kot, mwareituk. Kinisou ngeni Kot ren ei fansoun kich mi tongeni chiechi fengen won kapasen Kot. I pray and upwe tungor ngeni kich meinisin, sipwe share this video. Sipwe share this video won ach kana page meinisin, ese kamo kapasen Kot epwe fokkun tori meinisin. Om kana friends on your timeline, share this video pun epwe pwan tori om kana friends meinisin. Repwe rongorong, repwe kuna ei video nge resap kuna kich, nge repwe kuna ach Samon Jesus Christ. Repwe kuna ach Samon Jesus Christ, iwe ach Samon Jesus Christ epwe set them free. Mwareiti Kot, kinisou ngeni Kot, kinisou ngeni an umoumoch ngeni kich non Noun we Anaemon Jesus Christ. Praise the Lord. Mwareiti Kot. Ngang upwe iotek. Semei Kot mi fokkun unusen napanap non nang, kinisou ngonuk ren ei fansoun om kapas. Sia fokkun mwareituk pun om kapas, inamo ika ekkei church building repwene close down, Father, nge om kapas mi torikem non am living room. Om kapas a fen etto torikem non imwem, non am kei rumwem kei. Om kapas a travel. Om kapas a fen reachini more and more non ei fansoun pandemic. E fen wor ew osukosuk, Kot, nge om kapas e fen travel more and more. A fen mecheres an epwe fen travel ngeni aramas. Oh, Father, the enemy tried to attack, but you are always on top. You will never lose, oh God. En ewe Kot epwe win forever and ever. Pun ese wor emon a usun. You are God now and you are God forever. Ese wor emon epwe tongeni okkufu. Mwareituk Kot ren om umoumoch. Mwareituk ren om fang ngenikem ew anen niwin sefanituk non Noum we Anaemon Jesus Christ. Ren chok om umoumoch ka fang Noum we Anaemon Jesus Christ. Mwareituk ren usum ngenikem, en emon Kot mi pin, mi tekia, mi faithful, mi full of mercy and grace. Oh, Father, I praise you ren usum ngenikem. Kinisou ngonuk ren om umoumoch. I pray, Father, that whoever find this video and watch it, repwe mefi usun om umoumoch, repwe mefi usun om tongeikem, repwe mefi usun om fangeno Noum we Anaemon Jesus Christ fan item, iwe repwe accept-ini Noum Jesus non manauer, iwe ir repwe set free seni ei waken an ewe tefin, nge repwe set free, repwe mefi kinamwen usun om umoumoch ngenikem meinisin. Father, iei ai tingor, ai mwareituk, ai kinisou ngonuk non iten Jesus. I pray for all the pastors in the world, Father, that they continue to preach your word, that they continue to shine your light ngeni noum aramas, pwe repwe come to know Jesus, epwe wor ar relationship with Jesus. Mwareituk Kot, kinisou, iei ai tingor, ai kinisou ngonuk, ai mwareituk. Non iten Jesus Christ ua wato kei meinisin. Amen. Kinisou ngenikemi. Kinisou, mwareiti Kot ren ei fansoun kich mi pwan tufichin chiechi fengen. I pray nge met sia ani chiechi fengen won kapasen Kot, ekkewe testimonies meinisin epwe fan iten ningen Kot, epwe fan iten Kot epwe pwapwano nge esap kich. Mwareiti Kot. Sipwe pwan chu next time sia pwan chiechi fengen won ach ei disciples page. Iwe ina, mwareiti Kot. God bless you. Sipwe pwan chu.